अरे सगनलाल जी, राम राम। ओहो, राम राम पामणा, राम राम। आओ सा, आओ, आप ही की वाट नारिया था नी। अरे हाँ ओ पामणा, अरे लेट वइयो मु। अरे वाटे बस को टायर पंचर वइयो तो, नी तो कद को आई जातो मु आधा घंटा पहला। कई करो अबे, ये रासड़ा है, ये तो वेज है खराब। अरे आप बिराजो नी मालक, अरे बिराजो, बिराजो, साय पाणी की व्यवस्था करूँ मु आपके। अरे पामणा, सा पाणी नी पुआ मु तो, मु तो हिदो जीमुआ। अरे घणी गाटी भूख लागी री मो, व्यान जी ए को के वो लड्डू बाफला बने ले। अरे घणा दन विया मने खाधा कोनी, को व्यान जी ए के घंटा खान में तैयार कर ले। अरे पामणा, घणी मजाक करो आप। अरे मु तो कट मजाक नी करूँ, आप भी तो बैठो मारे होड़े। ने पीरिया के बले नानी देखवा आयो मु, पहला नानी बुलावा, आप नानी की वात करूँगा मु। अरे नानी, अरे बारे आजे तो, पामणा देखवा आया है। का हो, पामणा जिमी ने आया कि घर जईने जिमेगा? लाल जी, का हो नानी की ज्यादा उम्र कोनी? अरे पामणा, या नानी कोनी हो, या तो नानी की बई है, मारे घरवाली। अरे होरकाण में नी आई रहना की उम्र ज्यादा लागी नी री। अरे भले मारती पुसाई गयो। देखो पामणा, मारे एक ही नानी है, ने सोरो भी देखूंगा मु ने मु थाओ घर बार देखवा हुआ। ज्यादा मजाक मत करो, रिश्तो करवा आया थी यहाँ, कटे कॉमेडी हुणवा नी आया कटे। अरे व्यान जी, आप घबराओ मत, आपके जमे वो करो आप, आप भले घर देखो ने वर देखो, मु वणी वात की मना नी करी रियो हूँ। अरे नानी तो बुलाओ, मु नानी देखवा आयो। अरे पामणा, अतरा उतावरा का वी रा है, नानी देखी लीजो। अरे दूध फाटी गयो तो, तो मने मेरे लोटी लीने दूध लेवा बले मोकली होणे, पर आतीज वेगा। अरे पामणा, नानी को नाम लियो थाने ने नानी भी आइगी, देखो लो, हो वर जीवेगा या तो। देखो आपके हिसाब थी। काई नानी, थो दूध लेवा बले मोकली तो नी? कई वियो? मलियो कि नी मलियो? ए भाई, कई दूध लऊं? काकसा के मैं दूध लेवा गई, तो होणा के मिनकी मुंडो मारी दूध में। अब ऐसा दूध की सा पी लेगा कई पामणा? अरे, पामणा सावा रेवा दो सीधो। अरे, नानी देखवा आयो, मु काम कर लूं पहला। हाँ सा पामणा, देखी लो आपके हिसाब थी। जो आपके पूछनो पूछी लो। अरे सोरी, सब कही रख्यो मने, घर बार को काम सब देखी ले या। का नानी, कई नाम है थारो? मैं नाम तो कल्लूड़ी। अच्छा कल्लूड़ी, कतरी तक बणी थकी तू? बणवा की तो पूछो ही मत। अरे आदी वेरा घरे काम रे तो बणवा ही नी जाऊं मु। न्यू तो मु आठवीं किताब बणी थकी, पर मो नाम लिखता आवे ने लिख्यो थको वासी लूं मु, बाकी वो इंग्लिश पिंग्लिश नी आवे मो। तो काई नानी, घर को काम कई कई आवे थो? हैं, घर को काम के? घर को काम तो रोटा मा बाई वणे ले, जिमी मु लूं। शाक मा बाई वणे ले, ठामड़ा मु माजी दूं। मा बाई नींदवा चल जा, मु घरे कसरो काड़ दूं। मा बाई कपड़ा धोई दे, मु उकतल नाकी दूं। काय कलुड़ी, थारती पामणा या पूसी रहा के थो कई कई काम आवे? यो थोड़ी पूसी रहा के तू ने मु कई मलीवाटी ने काम करा। आपे आपणे घरे मलीवाटी ने काम करा, वो थोड़ी बताना कोई। थो कई कई आवे वो बता के? ए भाई, सही नो वता री मु, जो काम रोज करा हूँ तो वता री मु। मो कई मालूम ये कई पूछी रही। अच्छा नानी, खाली एक प्रश्न और। अरे, दो मनका की रोटियां करनी है तो कतरो आटो मसरेगा? दो मनका के बले आटो, हाँ, अगर मा भाई जी ने मु जिमी री वे, तो 1 किलो आटो लागेगा। ने मा बई ने मु जिमी री वे, तो एक दोबा आटा में हरी जागा। अबे आप या बताओ कि वी दो कूण है, जण को आटो मो मसरनो? अरे नमस्कार दोस्तों, अरे यो एपिसोड आगे भी जारी रेगा। अरे आप मो कमेंट करने बताओ कि नानी थी कशा कशा प्रश्न पूछूं मु, वणा प्रश्न लीने मु अगलो एपिसोड बनाऊंगा। तो आप कमेंट करने बताओ आपका प्रश्न। नमस्कार।